হ্যালো, তোরে না বারবার কল দিতো মানা গইজ্যি, কল ন দিস। আরে মাথার মেজাজ খারাপ, কল রাখ। কিরে, কিছু অইয়ে নাকি? গরম নি দে? আর ন হইস বন্ধু, হয়েক দিন আগে বোনরে এদুগ্গুন টিঁয়া দিয়েরে বিয়া দি। এহন কল গরি আঁরে হদ্দে, জাগা সম্পত্তি বলে ভাগ গরি দিতাম। তইলে তোর বোনর সম্পত্তি তোর বোনরে বুঝাই দে, ইয়ান তো ভালা অইবো। তে সম্পত্তি মানে? এডাক্কা টিঁয়া দিয়েরে ইতিরে বিয়া দি, ইতি কিয়র সম্পত্তি? হয়দিন আগে এডাক্কা টিঁয়া হরচ গরি যে বিয়া দিয়স, ইয়ান অইলো তোর কর্তব্য, ইয়ানও তোর কর্তব্য। ইতির সম্পত্তি যেগিন আছে, এগিন ইতিরে ভাগ গরি দি ফেলাবি। ইতে তো হতা ঠিক কইয়্যে, ইতির সম্পত্তি ইতিরে দি ফেলাইস, ইতিরে ন ঠগাইস, ইন ইতির হক। চা ভাই, জ্ঞান-টিয়ান ন দিস, এনে মাথা খারাপ, তোরা যিক্কা যর ইক্কা যা। তুই রাগ ন গরিস, তোরে এক্কান প্রশ্ন গরি, ইয়ানর উত্তর দে তো চাই। কি প্রশ্ন গর। এই চা ভাই, এই পৃথিবীর মধ্যে বেশ-কম মানুষর লই তোর লই দেহা অইয়্যে। ইতারার লই তোর লই আখিরাতত তো দেহা অইবো। কিন্তু পৃথিবীত এন একজন মানুষ আছে, যার লই তোর লই মানে পৃথিবীত দেহা অইয়্যে দে, কিন্তু আখিরাতত দেহা অইতো ন। চাই তুই হইত পারিবি নি ইবা হন? এগিন কি হস? আঁর জানামতে আখিরাতত তো বেক্কুনর লই দেহা অইবো। এন হন আছে, যার লই দেহা অইতো ন? চাই তুই হ। ইবা আর কিয়ো ন, ইবা অইলো তোর মার পেডর আপন ছোড বইন, যিবারে তুই ঠগর, যিবারে সম্পত্তির ভাগ দিতো ন চর। এই চা, তুই তোর বইনরে ঠগাইয়েনে বেশিত 5 লাখ টিঁয়া লইত পারিবি। আর তুই কি হইত পারিবি নি 5 লাখ টিঁয়াউন তুই হাইয়েনে হবরত যাইত পারিবি? তুই এই পৃথিবীর মধ্যে তোর বইনরে ঠগাইয়েনে পার পাই যাবি, কিন্তু আখিরাতত তো ঠিক বিচার অইবো দি নি। আঁই মরিবার পরে যে মানুষর লই আর দেহা অইতো ন, এই মানুষরে আঁই ঠগাইর। এই দুনিয়ার লোভ-লালসত পরিয়েরে নিজর মার পেডর বইনরে ঠগাইর। আর তুই তোর নিজর ভুল যেত্তে বুঝিত পাইজ্যস, এডে আর কিছু গরিবার নাই। আর আল্লাহ পাক কইয়্যে দে, যে নিজর ভুল বুঝিত পারে, ভুল সংশোধন গরিত পারে, ইতারে আল্লাহ দেইত পারে। তুই চিন্তা ন গরিস, তুই তোর বোনর সম্পত্তি দি ফেলা, দেইবি দে বেক ঠিক অই যাইবো।